سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پہنچا ہے تیرے در پہ یہ رہ رہ کے نصیر آج، آواز میں آواز لگا، اور بھی کچھ مانگ، اور بھی کچھ مانگ، اور بھی کچھ مانگ، اب تنگیِ داماں پہ نہ جا، اور بھی کچھ مانگ۔ فرمائے، تیرے ویلے منگݨ دی دیر ہے، نبی جی دی ݙیوݨ دی دیر ہی گئے۔ اب فرمائے، میرا رب غفور الرحیم ہے پیا، فرمائے، رب دی بارگاہ دے اندر منگݨا تیرا کم ہے۔ عدل کرے تے یارا تھر تھر کمبݨ تے اچیاں شاناں والے، فضل کرے تے بخش جاون میں ورگے منہ کالے۔ سبحان اللہ۔ میاں صاحب فرمیندے نیں، رحمت دا دریا الٰہی تے ہر دم وگدا تیرا، جے ہک قطرہ بخشے مینوں تے کم بݨ جاوے میرا۔ سبحان اللہ۔ اللہ دی رحمت دے اندر رحمت ناامید نہ تھی، اللہ دی رحمت بڑی وسیع ہے۔ سرکار فرمائے، کوئی 100 واری ݙیکھے، 100 حج دا ثواب ہے پیا۔ او میں سامݨے چلا تقریر دے اندر کہ ماء پیو کوں زندہ ہووے تاں ہک دفعہ ݙیکھے، حج مقبول دا ثواب ہے۔ اگر 100 واری ݙیکھے، 100 حج دا ثواب ہے، جے ماء پیو دنیا توں چلا ونڄے۔ سبحان۔ آمنہ دے لال کریم نبی، رؤف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، جب تک اے زندہ ہے انہاں دی اطاعت کر، اگر اے راضی کائنی توں لکھ تسبیح پڑھ کھڑا، لکھ حج ودا کر، لکھ قرآن پڑھ، لکھ نمازاں پڑھ ودا، سارا کجھ ذکر اذکار کر ودا، جب تک ماء پیو کوں راضی نہ کریسیں، نہ خدا راضی تھیوی، نہ خدا دا یار مصطفیٰ راضی تھیوی۔ بابا آہدا کجھ ہے، پتر کریندا کجھ ہے۔ دعا منگی کرو نبی بارگاہ دے اندر، پتر رب او ݙیوے جیڑھا بابے دی لاڄ ہی رکھاوے۔ لوک آکھن، یار، فلاں دے پتر دی تربیت ݙیکھ لے، جیویں بابا چنڳا اینویں پتر چنڳا ہے۔ بابے دی لاڄ رکھاوݨ والا پتر، اللہ دے نبی منگے نہ جلے۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام منگے، اللہ دی بارگاہ اندر فرمائے نیں، مولا پیش نیاز اللہ، رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم۔ اللہ دی بارگاہ منگی نیں، مولا پتر ݙے۔ سبحان اللہ۔ اے نہیں، مگر رب هب لي، مولا پتر ݙے، بس ڳالھ ختم نہیں، بلکہ من الصالحين، ہووے کیندے وچوں؟ میرا خیال ہے کجھ کوئی سمجھ آ نہیں پئی۔ ہاں اگر جگہ پئی ہووے تاں قبلہ قاری صاحب حکم فرمیندے پئین، تساں اوہیں بالکل جگہ کائنی، لیکن تساں محبت نال میں درود وی پڑھو تے محبت نال تھوڑے تھوڑے قریب تھی آؤ، تاکہ اے میزباناں جیڑھی جگہ دا انتظام کیتے کم اے، پچھوں دوست احباب اڄݨ آوݨے، تاکہ انہاں واسطے جگہ بݨے۔ محبت نال میں درود وی پڑھو تے قریب وی تھی آؤ۔ اللہ دی بارگاہ دے اندر ماں باپ دے نال اولاد دا رشتہ کتنا مضبوط ہے پیا، اولاد دے نال کتنا تعلق ہے پیا۔ اللہ دے نبی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام منگے اللہ دی بارگاہ دے وچ، مولا پتر ݙے، پتر ہووے صالح۔ صالح پتر کیڑھا ہے؟ بابے جنگ ونڄ کھڑے، بابے دی جنگ ہی بݨی کھڑی، میلاد ہی منی کھڑے۔ بابے چندرا دے پتر حج کھڑا کریندے۔ ماء دا پتہ کائنی کی سیگا، پتر حج کھڑا کریندے۔ لکھ توں حج کر ودا، پیر باہو فرماندن، تمے کدی تربوز نہ ہوون، بھاویں توڑ مکے لے جائیے ہو، کوڑے کھوہ کدی مٹھے نہ ہوندے باہو، بھاویں لکھ مݨاں ڳڑ پائیے۔ رب هب لي من الصالحين، اللہ دی بارگاہ دعا کیتی نیں، مولا پتر ݙے، پر پتر ہووے چنڳا، نیکوکار ہووے۔ اللہ فرمائے، فبشرناه، فوراً، فا تعقیب مع الوصل واسطے آندے۔ ایک آپ منگے تے رب فوراً دعا قبول، کیونکہ نبی دی دعا ہے نا، اجابت کا سہرا، عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد۔ اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا، ناز سے جب دعائے محمد۔ نبی علیہ السلام دی، او نبی دی دعا ہے نا، فوراً قبول تھئی اے۔ فبشرناه بغلام حليم۔ کہیں آکھیے آپ دی عمر 90 سال، کہیں 94، کہیں 96، لیکن اتفاق ہے 90 توں اتے عمر ہے۔ اللہ دی دعا منگی، فوراً قبول تھئی۔ فبشرناه بغلام حليم، فرمایا، اے میرا محبوب نبی، تہاکوں خوشخبری چا ݙتی ہے کہ اللہ پاک تہاکوں پتر ݙیسی، پر ہوسی غلام حلیم۔ کیڑھے صبر والا ہوسی، پتر کیڑھے صبر کیتی ہے؟ ایندا بابا رشتہ کرݨا فلاݨی جا، بابا دا رشتہ کر رہا ہے، پتر ٹام مرے دو دی بابے۔ جو کرن جو ساتھ کون کرن۔ بابا آہدے فلاݨی جا کیتی میرا، او تاں انہاں کوں کیتا، منظر کیا ہے؟ بابا آہدے میرا پتر، میں خواب نہیں سݨی، میں خواب نہیں، فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى۔ قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. سبحان اللہ۔ منیٰ دا میدان ہے، تاریخ کمب ویندی لکھݨ واسطے، انگل کپڑا تے تاریخ کی ویندی ہے۔ اللہ دا نبی آہدے، میں خواب رات کوں ݙٹھے، میں تیکوں ذبح کرینداں۔ او آکھے بابا تاں ہک جان ہے، ہزاراں ہوون قربان کر ݙینداں۔ نعرۂ تکبیر۔ نعرۂ رسالت۔ نعرۂ خلافت۔ شانِ مصطفیٰ۔ بابا آہدے پتر تیکوں ذبح کرینداں اللہ دی بارگاہ دے اندر۔ پتر آہدے ابا تاں ہک جان ہے۔ نگاہ ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ وݙی حاجت۔ دنیا دے اندر تاریخ گواہ ہے پئی۔ ابا آہدے میں ذبح کرینداں، پتر آہدے ابا ہک جان۔ یہ فیضانِ نظر تھا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے کہ اسماعیل کو آدابِ فرزندی۔ ماں باپ دا اولاد دے نال تعلق ایہا ای پیا، آپ نے تعلق لکھا ہے۔ پر اے پتر دا حق بݨدے، بابا جیڑھا کجھ ڳالھ کرے، بابے دا کوئی سر نہ چاوے۔ فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما، کیا مطلب ایندا؟ پر اے بابا جیڑھا کجھ کرے نہ کرے، اے بابے کیا آکھے دا اکھ مار کے ڳالھ کھڑا کرے، قرآن آہدے سامݨے اف نہ کرے۔ سبحان اللہ۔ پتہ ہی ہے نہیں بابے نال ٻولݨا کیویں۔ بابا پیراں کول ٻیٹھے، پتر سراندی کول جڑ ٻہے۔ شریعت آہدی بابا ٹردا ونڄے توں پچھلے قدم ٹر، بابا ٻیٹھے تے پیراں والے پاسوں ٻہہ۔ بابا ڳالھ کرے توں اپݨا گفتگو دا لہجہ نرم کر، پتہ لڳے کہ او ہے پتر ہے۔ جنہیں سنڄاݨ نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ شعر ہے پئی۔ نماز پڑھے کھڑا، اگر وقت نہ کوئی پڑھے، کیتی خدمت جئیں پیو ماں دی ہے، او کھٹ ڳئے جمل جہان توں پچھ۔ سبحان اللہ۔ ودھ ڳیا شان جہان اندر، توں جڳ دے ہر انسان توں پچھ، وݙا عابد زاہد عارف کے اوں قرنی سہندی۔ سبحان اللہ۔ تے او اڄ تک پتہ نئیں لڳا، اویس قرنی کوں مقام ملیا کیں توں ہے۔ سبحان اللہ۔ کوئی وقت اگر بہاول زکریا ملتانی بݨے، ماں دے قدم چمݨ دا صدقہ، مریداں آکھیے میں رات ݙیکھے تہاݙی ݙاڑھی دے اُتے جواہر چمکدے پئے ہن، فرمیندن جواہر نئیں، میݙی اماں دے قدماں دی مٹی دی برکت ہے۔ اماں دی کجھ تاں کریں نا کجھ۔ ہݨ میں علی عالم ہو ڳئی۔ ماں مر ڳئی، پتر ݙاسی قرآن دے چالیہے، جیندے پچھا ڳیا نئیں۔ اللہ۔ بابا مر ڳئے، پنجا دے کول پاݨی دے پاک ایہ بھروݙا کے انتظام دی کے، اگر جیندے بابے کوں 50 روپیہ خرچ کرے، بعد دے 50 لکھ کنوں بہتر ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ۔ قرآن اعلان کر کے تمہا کوں اُف نہ کریں، جی رب دادا، اللہ دی عزت دی قسم، اگر وقت دا کوئی اویس قرنی بݨے، حسین دا بابا ٹرے، صرف ایں وجہ کر ٹرے کہ قیامت تک لوکاں کوں پتہ لڳ ونڄے، جیں خدمت ماں دی کیتی، مقام دی دیر آڳے۔ اماں دی خدمت دا مقام ہے، کمزور اماں ہے۔ نبی دی بارگاہ دے اندر غلام تے محبت رکھدی ہے، ماں اتنا لبریز پیا، ہر ویلے نبی نبی کرے۔ میݙا پیر فرید آہدن جیندا تعلق جڑ ونڄے نا نبی سئیں دے نال۔ حضور خواجہ معین الدین، خواجہ اجمیر دے بادشاہ، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ دی بارگاہ اچ خلیفہ ہوئی جیندا ناں اسلم۔ میکوں ڈیوٹی نئیں، فرمایا سویر دی نماز دے ٹائم میکوں اٹھا، تیݙی ڈیوٹی سہی ہے، تنخواہ میں ݙیساں۔ سبحان اللہ۔ 40 سال کھڑا رہ ڳئے۔ اٹھائے ہک نماز کہیں۔ اللہ۔ سبحان اللہ۔ 40 سال کھڑا رہ ڳئے، توجہ نئیں کیتی، میݙا خیال اے سمجھ اُتے ڳالھ چلی۔ 40 سال کھڑا ہے، اسلم کھڑے، بوہے دے اُتے، دروازے دے اُتے، دروازے دے اُتے، فرمایا جیلے شام ونڄاں نا میکوں سویر دی نماز ٹائم تے اٹھاویں، 40 سال اچ پیر سمے تاں او اٹھاوے۔ اللہ اکبر۔ سبحان اللہ۔ اللہ خدری انہاں عطا فرمائے۔ آمین۔ دادا پیر صاحب وݙا ہے، جیڑھے کھڑے نہ کھڑے۔ تو اللہ دا کامل کر جا، کتے کھڑا منگے دے۔ جیڑھا منجی منگے دے، ٻکرے منگے دے، ککڑی منگے، ایہ ککڑ منگݨ والا پیر نئیں۔ اللہ۔ رچھ والا پاوݨ والے، کڑے پاوݨ والے، مندرے پاوݨ والے، ایہ او پیر جیڑھا 24 گھنٹے اللہ دا قرآن پڑھے یا میݙے محمد دا فرمان پڑھے۔ سبحان اللہ۔ میں 40 سال پیر نئیں ستا۔ 40 سال عشاء دے وضو نال فجر دی نماز پڑھی ہے، غوث اعظم جیلانی محبوب سبحانی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا، سویرے جیلے وضو کراوے تے آپ پچھدن کوݨ ہے وے؟ سبحان اللہ۔ جی خادم اسلم ہاں۔ روز نہ ٻولے۔ او وضو کراوے 40 سال، جیڑھا 40 سال کول کھڑے تے روز سویرے وضو کرے، وضو کراوݨ اچ آپ پچھن کوݨ ہے؟ او آکھے، روز تیݙا غلام والا، او اسلم ہاں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں دنیا اسلم کوں ݙیکھو، اللہ پتہ لڳ ڳیا۔ سبحان اللہ۔ واہ، واہ، سبحان اللہ۔ میݙا عشق وی توں، میݙا یار وی توں، میݙا دین وی توں، ایمان وی توں، میݙی جند وی توں، میݙی جان وی توں، میݙی بیڑی، سگریٹ، پان وی توں، میݙا زہد، عبادت، تقویٰ، عرفان وی توں، قرآن وی توں، میݙا صوم وی توں، صلوٰۃ وی توں، حج وی توں، زکوٰۃ وی توں، جے یار فرید قبول کرے، سرکار وی توں، سلطان وی توں۔ سبحان اللہ۔ گھول گھتاں فخر جہاں توں جنت حور قصور، یار فرید کوں ایں کاری جیویں جلیا کوہ طور۔ آ مل اڄ کل سوہݨا سائیں، نتاں مفتی خون تھیسائیں۔ اللہ۔ ہر بندہ نہیں آ سڳدا حضور دی بارگاہ دے اندر۔ ایندا تعلق جڑیا کرے۔ آ مل اڄ کل سوہݨا سائیں، نہ تاں مفتی خون تھیسائیں۔ میں بد نہ کہیں بھیم بھرم دا، توں ہیں صاحب لاج شرم دا۔ زور فرید کوں تیݙڑے دم دا، لڳی سانول توڑ نبھا۔ اللہ۔ کہیں کوں فرید نال اعتراض ہووے، چلو جے کوئی ہے، اوندا، ٻولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ آ مل اڄ کل سوہݨا سائیں، تاں مفتی خون تھیسائیں۔ ادے کدی آویں ہا، کدی آویں ہا، میری اڄڑی جھوک وساویں ہا، میں روندی کوں ڳل نال لاویں ہا۔ روہی بݨایو چا وطن، دلڑی لٹی تیں یار سڄݨ، کدی موڑ مہاراں تے آ وطن۔ سبحان اللہ۔ ابھی تعلق جڑ ڳئے نا، فرمایا، تیرے تے دید پووے، زیادہ نہیں ہویا۔ فرمایا، سدا جیڑھے ویلے دید چاندی، سب نبی سائیں دا جلوہ نظر آوے۔ سبحان اللہ۔ مصلیٰ امامت توں مقام، یا دیدار خدا دا کیتے نیں، مصطفیٰ دا کیتے نیں، تاکہ قیامت تک لوکاں کوں پتہ لڳ ونڄے، اے کوئی عام پیر نہیں، اے او کامل پیر ہن کہ جو بسترے تے سمݨ والے نہیں، بلکہ بسترے کوں جدا رہݨ والے پیر ہن، فرمایا ساری رات اللہ دے مصلے دے اتے کھڑ کے، مصلیٰ امامت دے اتے کھڑ کے اللہ دا قرآن ہی پڑھدن، میرے محمد نبی دا فرمان ہی پڑھدن۔ حضرت اویس قرنی پاک پنجگانہ نماز پڑھن، اماں سائیں دی خدمت کرݨا، نبی سائیں دا زمانہ پاتے پر بظاہر نبی سائیں نال ملاقات نہیں تھئی، پر جیڑھی ملاقات اویس کیتی، کہیں کیتی کائنی۔ اے جملہ سمجھ آیا ہوئے گا؟ سبحان اللہ۔ اگر بظاہر ملاقات تھیوے تاں نبی سائیں دے صحابی دا اطلاق تھیوے۔ آپ صحابی تاں نہیں بلکہ عظیم تابعین دے وچوں ہن پئے، نبی علیہ الصلوٰۃ والسلام دا زمانہ پاتے نیں۔ ٻڈھی اماں دی خدمت کرن، اماں آکھیا، میرا پتر اگر تیکوں میں اجازت ݙیواں، توں ونڄیں مدینے دے اندر، میرے تے وقت آ ونڄے، میرا جنازے دا انتظام، کفن دا انتظام، قبر دا انتظام۔ نبی سائیں جہاد دی ڳالھ کیتی، اماں جیندی؟ ٻڈھڑی ہے جی، یا رسول اللہ۔ حضور فرمایا، اوندی خدمت کر، جہاد کولوں زیادہ ثواب ہے۔ اماں ٻڈھڑی ہے، حج واسطے، کتنا بڑا عظیم فریضہ ہے حج دا۔ اگر اماں ٻڈھڑی ہے، خدمت کرݨ آلا کائنی، نبی سائیں فرمایا، اماں دی خدمت کر۔ سبحان اللہ۔ توں حج تے ونڄ، واپس ولا، نہیں آکھ سڳدا میرا حج مقبول ہے، وہ حضور سلام علیکم۔ سبحان اللہ۔ ہک ہک نگاہ دے بدلے۔ اماں سائیں نال اتنا پیار کرن، اماں سائیں لیٹے رات دا، او رات دا سمدے نہیں، ݙینہہ دا اماں دی خدمت کرن، جیلے اماں دی اکھ لڳے، رات دا ڳلی اچ آ ونڄݨا۔ جیڑھا بندہ جو لنگھے، اوندے کولوں پچھݨا، اگر کوئی آوے نا مدینے چوں آندا، یار اے ݙسا، نبی سائیں الیندے کیویں؟ سبحان اللہ۔ إذا تكلم رسول الله كالنور يخرج من بين أسنانه۔ حضور کلام کرن نا، صحابہ فرمیندے، پتہ لڳدا جیویں موتی جھڑدے پئے ہوون۔ نال پیار ہووے نا، من أحب شيئا فأكثر ذكره، جیڑھے بندے کوں جیندے نال پیار ہووے نا، ذکر کثرت نال کریندے۔ آپ ڳلی اچ آ کھڑن نا، دیوانہ وار کھڑے رہون نا، جیڑھا جو لنگھے آکھے، میں عربی جوان دا جو کھڑا گھن جان۔ یار اے ݙسا، نبی سائیں ٻولیندے کیویں، نبی سائیں الیندے کیویں، حضور چلدے کیویں؟ سرکار علیہ السلام دے ہتھ مبارکاں دا ذکر سݨا، نبی دی نعل مقدس دا ذکر سݨا، حضور دی ہک ہک ادا دا ذکر سݨ کے تے ایویں ترسن، ول غش کھا کے بے ہوش تھی ونڄݨا، ول ونڄ ہوش اچ آوݨا۔ سبحان اللہ۔ اویس قرنی نبی علیہ السلام دے غلام ہن، جتنا کجھ خدمت کیتی ہے، اماں سائیں دی خدمت کیتی ہے۔ اماں جو ݙیکھے نا پتر کمزور تھیندا ویندے، ہݙیاں نظر آندے، اماں آکھے، میرا پتر تیکوں اجازت ݙیندی آں 8 پہر دی۔ پتر چار ریلا آ ڳیا، مجھے پوچھتا ہی کیا نہیں، اماں کوں کوئی وی آوے نا، اے اماں دے قدم چم کے ڳیا تھا۔ توں نکلیں گھروں، اماں سائیں دعا واسطے ہتھ چا ݙیندی نا، میرا اللہ، میرے پتر دا جتھ پیر ہووے اتھ خیر ہووے۔ اللہ فرمیندے، میں تکلیف بدلا ݙینداں، میں اماں دے منہ چوں نکلی ڳالھ کوں پورا فرما ݙینداں، تاکہ قیامت تک لوکاں کوں پتہ لڳ ونڄے، ماء پیو دی دعا نا رب دی بارگاہ ڈائریکٹ قبولیت دے مقام۔ سبحان اللہ۔ یاد رکھݨا، فقط توں مرشد کوں راضی کر، سید کوں راضی کر، بادشاہ، عالم دین دی خدمت کر، سارا کجھ کر ودا۔ اگر تیݙی اماں تیرے تے ناراض ہے، تیݙی زبان تے کلمہ جاری کائناں۔ لاکھ اسلام دی خاطر توں خرچ کر ودا، جب تک اپݨی اماں کوں راضی نہیں کرے گا، جب تک ماں باپ کوں راضی نہ کریسیں، نہ خدا راضی تھیندے، نہ خدا دا یار مصطفیٰ راضی تھیندے۔ اماں سائیں ݙیکھیا نا، آکھے 8 پہر دی مہلت ݙیندی آں، میرا پتر ونڄ نبی سائیں دا دیدار کر۔ دل وچ عشق دا بھانبڑ ٻلدا کرے، تتی تھی جوڳݨ چودھار پھراں، ہند سندھ پنجاب تے ماڑ پھراں، سنڄ بر تے شہر بزار پھراں، مت یار ملم کہیں سانگ۔ توڑے دھکڑے دھوڑے کھاندڑی ہاں، پر سئیاں تیݙے نام توں مفت وکاندڑی ہاں، تیݙے ٻانہیاں دی میں ٻاندڑی ہاں، پر سئیاں تیݙے در دے کتیاں نال ادب۔ حضور دے دربار اچ ونڄ کرے جیڑھا خواجہ غلام فرید رحمت اللہ سرکار آہدا کرے کہ اڄ کیا حال سݨاواں دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، سر دھوڑ مٹی ڳل پایم، سارا ننگ نموز ونڄایم، کوئی پچھݨ نہ ویڑھے آیم، بس الٹا عالم کھلدا، کئی سے سے طبیب کماون، سے پڑیاں جھول پلاون، فرق نہ پووے ہک تل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا۔ دربار دے اندر حضرت خواجہ اویس قرنی پاک فرمیندے، اماں سائیں مہلت جو ݙتی نا، میرا پتر ونڄ، تیکوں مہلت ݙیندی آں، ونڄ نبی سائیں دے دربار زیارت کر۔ اویس قرنی جو تاریخ لکھے، تاریخ دی کتاب ہے سیر اعلام النبلاء دے اندر لکھے نیں، نبی علیہ السلام دے صحابہ دے مقام دا شان لکھے۔ فرمیندے، جیلے اویس قرنی چلے نا، آپ اٹھ تے ٻیٹھے نا، جیلے ݙٹھے نا اٹھ تھک ڳئے، آپ نکیل خود پکڑی اے۔ سبحان اللہ۔ اویس قرنی پاک نے سرکار نبی دے نال محبت کیتی، ادب کتنا ہے، تقاضا کتنا ہے پیا، سرکار دی محبت کتنی آپ دے دل دے اندر ہے پئی۔ اویس قرنی نکیل پکڑی نیں، مہار کوں پکڑ کے پہلے اٹھ بھڄاندے، آپ اتے چڑھ ٻاہندن، جیلے ݙیہدن نا اٹھ تھک ڳئے، سلو تھی ڳئے، اویس قرنی تلے لہہ کے پیدل بھڄدن، آپ اڳوں بھڄدن، اٹھ پچھوں بھڄدا۔ سبحان اللہ۔ پاؤں مبارک زخمی تھی ڳئے، پتھر لڳن، پیریں چوں خون وہݨ لڳ ڳئے، اپݨی جان دی پرواہ نہیں کیتی کہ یار محمد نبی دا کہیں طرح دیدار نبی۔ سبحان اللہ۔ صرف ماں دی اطاعت، اماں دی اطاعت، فرمانبرداری کوں پچھاں ملحوظ خاطر، جیڑھے اماں جو ذرا وقت ݙتے متاں دیر تھی ونڄے۔ سبحان اللہ۔ بے شک، سبحان اللہ۔ توں راتیں نہ آویں تاں نہ آویں، تیݙی بیوی سم ویندی، تیݙے بچے سم ویندن، اے بابا تے اماں بوہے تے نگاہ مار کے بیٹھن۔ توں نہ آویں گھر دے اندر، ایکوں سکون نہیں آندا۔ تیݙی گھر والی سم ویندی اے، تیݙے بچے سم ویندن، بیٹا بیٹی سم ویندن، اے ٻڈھڑی اماں ݙیہدی ویندی ہے بوہے۔ 6 سال دی، پتر ولا کائنی ولیا وے مرشد دعا منگو چا، اللہ سئیں میݙے پتر کوں ہدایت ݙیوے، کوئی پہچان ݙے۔ کئی کورٹ دے اندر کچہری، گھر والی خرچہ نہیں، 6 مہینے خرچے دائر تھی ویندن۔ اماں شاید کہیں کورٹ وچ کچہری تے خرچے واسطے ڈگری وی کرویندی؟ جب چا کے تیکوں، سنی جا تے آپ ستی، سکی تے تیکوں سمائے۔ بے شک۔ وقت یاد نہیں آندا، 4 پیسے جوان دے گھنٹے کوں ہوا لڳی۔ تیکوں وقت یاد نہیں آندا، بابے کوں 70 واری چندر دا ناں پچھیا ہئی، بابے تیکوں 71 واری ݙسایا ہئی۔ اڄ بابا ݙوجھی دفعہ دوائی پچھے تاں بابے دا دماغ خراب تھی ڳیا۔ تاجدارِ گولڑہ فرمیندن، اتنا نہ اکڑ، نہ اتنے جذبات میں رہ، حد سے نہ گزر، دائرۂ ذات میں رہ، اک قطرۂ ناپاک نسب ہے تیرا، بس اوقات تیری یہی ہے، اسی اوقات میں رہ۔ اللہ اکبر، اللہ۔ وݙی عمر ہووی، وݙی عمر ہووی۔ خضری عمر عطا۔ ماں باپ دی خدمت، نبی دی محبت وی فرض ہے، ماں پیو دی خدمت وی۔ چلدے چلدے آپ پڄدن، چلدن نا کہ اٹھ ہلکا تھیسی تے آپ نکیل پکڑن، خود اڳوں بھڄدن، پیر زخمی تھی ویندن۔ پیراں دے زخم بھن کے خون واہندا ویندے، سرکار دے دربار دے اندر ڳن۔ تیݙے کولوں میں پچھاں، کیا نبی سئیں کوں پتہ کائنی میݙا غلام جو آندا وے؟ سبحان اللہ۔ حضور کوں پتہ نہیں غلام اڄ یمن وچوں چلݨا، جیندے واسطے نبی سئیں، او ہووے یمن وچ، نبی اتھوں اٹھ کے اپݨا بٹݨ مبارک کھولیندن، اللہ دی بارگاہ دے، اللھم بارک لنا فی الیمن والشام۔ اللہ اویس قرنی دی محبت دے صدقے قبلہ قاری سید محمود دی قبر تے لاتعداد رحمت۔ آمین۔ جیندے کیتے نبی جی دور ٻہہ کے سرکار بٹݨ مبارک کھولن نا، دعا میں اللھم بارک لنا فی الیمن والشام۔ اللہ یمن دے وچ برکت ݙے، شام وچ برکت ݙے۔ کیوں حضور یمن واسطے دعا ہر ویلے جو منگدے وے؟ فرمیندن یمن وچ ساݙا غلام ہے اویس۔ سبحان اللہ۔ تسبیح دا توں کسبی ہوویں، پر حضرت اویس نہیں بݨ سڳدا۔ نبی اڄ مان، میں ماں دے نال، ماں دی محبت دی وجہ توں نبی کوں اوندی ادا بڑی پسند ہے۔ او ٻڈھڑی اماں دا مقام ہے، نبی سئیں گھر چھوڑ تے سرکار تشریف گھن ڳئے، فرمیندن قیامت تک لوکاں کوں پتہ لڳ ونڄے، ملاقات میں نہ کریساں، بھیڄیساں حسین دے بابے کوں۔ حضور کریم آقا رؤف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام حضرت اویس قرنی پاک فرمیندن، میں جو چلدے چلدے نبی سئیں دے جیلھے دروازے تے آئے نا تے دستک ݙتی۔ سرکار کا در ہے، درِ شاہاں تو نہیں ہے، جو مانگ لیا، مانگ لیا، اور بھی کچھ مانگ۔ سبحان اللہ، سبحان۔ تاجدارِ گولڑہ فرمیندن، کوئی مثل نہ ڈھولݨ دی، چپ کر مہر علی اتھے جا نہیں۔ حضور دا در ہے، آواز اچی کر نہیں سڳدا۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجھروا لہ بالقول کجھر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ فرمیندے، کتنی نماز پڑھی کھڑیں، حج کتنی کیتی کھڑیں، اگر نبی دے ادب وچ تھوڑا جیہا کمی آ ڳئی، میں تاں تیݙی عبادت تیݙے منہ تے مار ݙیساں۔ سبھ توں پہلے میݙے محمد کریم دا ادب ضروری ہے۔ قاضیا کھول کتاب ݙسا، اِدوں وقت نماز، اُدوں یار آ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ارے مسئلہ پر فتویٰ نظام ہے، او کیا کراں میں؟ قاضیا کھول کتاب ݙسا، اِدوں وقت نماز، اُدوں یار آ ڳئے، اِدوں پاک امام اذان ݙتی، گھنڈ کھول اُدوں سرکار آ ڳئے۔ اتنے تاں فرض عظیم ݙوہیں، میݙی سوچ توں پاݨی تار آ ڳئے، ناشاد نماز قضا پڑھسوں، اٹھو ادب کروں سرکار آ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مگر نماز دی قضا ہے، نبی دے دیدار دی قضا۔ تاں ڳالھ نہیں سمجھ آندی؟ سبحان اللہ۔ ناشاد نماز قضا پڑھسوں، اٹھو ادب کروں سرکار آ ڳئے۔ اگر نبی سئیں دا ادب کائنی، ور ڳئی ہے۔ حضور دا ادب ہے، ماں باپ دا ادب ہے، فرمایا او دنیا کامیاب ہے، قبر وی کامیاب ہے۔ اویس قرنی پاک ہے، پپلیاں نال دستک ݙیندن، نبی سئیں دے دروازے دے پاس ڳئے۔ نبی سئیں دا ناں پچھدن، سرکار تشریف فرما ہن؟ سرکار کوں، تہاݙا غلام ٻکریاں چراوݨ والا۔ سبحان اللہ۔ اللہ اکبر۔ حضرت اویس قرنی، اویس ابن عامر آیا کھڑے، نبی سئیں کوں ٻکریاں چراوݨ والا تہاݙا غلام اویس ابن عامر آیا کھڑے، مگر نبی سئیں تاں گھر کائنی، جوان دی دھاڑ نکلی۔ سرکار علیہ السلام دے غلام، حضور کریم آقا علیہ الصلوٰۃ والسلام غلام دی جیلھے دھاڑ نکلی نا، انہاں آکھیا کوئی حکم ہے، پیغام ہے ݙساؤ۔ انہاں آکھے نبی سئیں دی بارگاہ وچ اتنا عرض کرائے، تہاݙا غلام یمن توں چل کے تہاݙے دیدار واسطے آیا ہئی، اماں ایہا کجھ مہلت ݙتی ہئی، اماں زیادی مہلت ݙیوے تاں نبی سئیں دے در تے ٻاہواں، اور واپس ولا ویناں، اماں ٹائم ایہو کجھ ݙتے، تاکہ قیامت تک لوکاں کوں پتہ لڳ ونڄے، کیتی خدمت جئیں پیو ماں دی ہے، او کھٹ ڳئے جمل جہاں۔ اللہ۔ سبحان اللہ۔ پر عابد زاہد عارف جیہوں قرنی جیہیں دی شان توں پچھ، جے وی نہیں اعتبار قرآن اتے چا پاک قرآن، قرآن توں پچھ۔ واپس ولے غلام، نبی سئیں تشریف گھن آندن، غلام بھڄدے بھڄدے اماں دی بارگاہ چ آئے، اماں پچھے نبی سئیں ملین؟ سبحان اللہ۔ جی توں ملے تاں ٻولے نبی سئیں کعبے ونڄ کھڑے۔ کعبے ونڄ، تاں پیر باہو فرمیندن، نیت چنڳی کر کے ونڄ۔ اے نہ کہ حاجی کیتے لوک نہ منن تاں ونڄ۔ حاجی صاحب، حاجی صاحب جو تھیا۔ حاجی نہیں۔ حج کر آ، لیکن واپس ول، لوک تیکوں ݙیکھ کے آکھن، یار کعبے دا دیدار کر آئے، نبی سئیں دے روضے دا دیدار کر آئے، خصلت تبدیل کر آئے، نہ نماز چھوڑے نہ قرآن چھوڑے۔ صلہ رحمی کر، بھرا ناراض ہے، اڄ اساں شادی تے فلاݨے فلاݨے جادو لوک ہن، جھنگ چوں فلاݨے جادو لوک، جیڑھا ماں ڄائے کوں منایا ڳیا نہیں سی۔ صلہ رحمی ضروری ہے، جیڑھا گھر دا بندہ ہے، چاچا ہے، بھرا ہے، بھتریجا ہے، بھݨیجا ہے، سبھ توں پہلے ایکوں صلہ رحمی کر۔ آمنہ دے لال فرمایا، اگر ایہو جیہے عام لیوار دا عام لیوار، اگر انہاں کوں راضی نہیں کریندا، شب برات دی رات وی محروم رہندے۔ جو حج کر رہا، پر حج کرݨ دے بعد اے فریضے وی شرعی انجام ݙے، اے نہیں کہ حج وی کیتی ونڄ، لہو وی پیتی ونڄ۔ ایویں نہیں بابا بلھے شاہ جوڑ تے جی کہ حج وی کیتی جاندے ہو تے لہو وی پیتی جاندے ہو، کھا کے مال یتیماں دا بھڄ مسیتی جاندے ہو۔ ݙیکھو پتہ جو تھلے جائے دا بھرا جو کائنی، سر دے سائیں جو کائنی، ݙیکھو پتہ یتیم جو تھیا جیڑھا کجھ کیتی ونڄاں۔ ویسے تے ڳالھ کوں مکمل کرݨ توں پہلے میں ہک ضمناً ڳالھ کرݨ چاہاں، اسلام سپیچ سݨی اے تے اسلام قبول کر کے تے بتانے کے ساتھ ہک، او آکھے میں ہک اسلام دا واقعہ پڑھے، میں کوئی طرح 10 5 ݙیسی، میں مجبور تھیا کلمہ محمد نبی دا پڑھے۔ سب دا موقع دی تلاش ہے بس۔ ہک سال گرا کے کھڑے نے، میں سال وی قرآن سے ہی کھڑے۔ او آکھے اسلام دا ہک واقعہ، او کیا واقعہ پڑھے؟ او آکھے میں ہک واقعہ پڑھے، نبی سئیں دا دربار لڳا پئے، حضور دی بارگاہ دے اندر ہک غلام جب تشریف لائے، روندا کھڑے۔ پیر واندے ہن، سرکار پچھے خیر ہے؟ او آکھے سئیں پتر ہی گم تھی ڳئے۔ تیکوں یاد نہیں آندا بابا نکی عمر کہ کتنی کتنی روندا رہ ڳئے۔ آپ چنگا کپڑا نہیں پاتا، چنگی جتی نہیں پاتی، تیں جو خواہش کیتی اے تیݙی خاطر ایکوں اپݨے آپ کوں ویچݨا وٹاوݨا پئے ڳئے، لیکن پتر کوں ݙکھا نہیں تھیوݨ ݙتا۔ اڄ توں شکایت کریندیں کہ بابا جی خرچہ منگدے، پیر سئیں۔ حضور دی بارگاہ اچ معاملہ آئے۔ نبی سئیں فرمایا، توں خرچے دی ڳالھ کریندیں، تیݙا مالک وی تیݙا بابا، تیݙے مال دا مالک وی تیݙا بابا۔ او بابا، او بابا۔ نہیں، کوئی شاید اے ڳالھ جملے تکلیف ݙیوے، لیکن حقیقت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اے قیام دے اندر سارے بلان مارا، کسی تعویذ نے بابا تنگ کیتی کھڑے۔ کیا تنگ کیتی کھڑے؟ اگر جھڳا نہیں وساوݨ ݙیندا، بابا تاں ہُݨ تو توں ڄما ہوئیں، تیݙے واسطے کریندا رہ ڳئے، اور تیݙے کیتے دعائیں کریندا رہ ڳئے، اور تیݙا بابا جھڳا نہیں وساوݨ ݙیندا؟ او بابا تیݙے حق تے، اماں تیݙے حق تے، تیݙی اصل تاں نیت دا فتور جاپدا ہے۔ اے کݙہیں چاہندن ساݙی اولاد اڄڑ ونڄے؟ اے تاں ہمیشہ واسطے چاہندن، آباد رکھݨا چاہندن۔ انہاں دی خدمت کر چا، انہاں کوں منگݨ دی نوبت توں نہ ݙے، ݙیکھ خدا تیݙے رزق وچ برکت ݙیندا۔ سب توں ݙکھا وقت او ہوندے جݙاں ݙاڑھی نال بابا پتر کول منگدے، میݙا پتر کئی پیسے نہ رہ جا۔ بس توں ہک کار میݙی سید دی پلے ٻنھ چا، تیݙے کول بابا منگے نہ، ایندے منگݨ توں پہلے ایندی ضرورت دا خیال کر ݙے، تیݙے تے خدا وی راضی، تیݙے تے مصطفیٰ وی راضی۔ او منگݨ دی نوبت نہ ݙے، کرے ملتان تے ونڄے، تیݙے کول کرایہ منگ کے ونڄے۔ جݙاں تیں انہاں دی ضرورت دا خیال رکھیا، اللہ دی عزت دی قسم ہے، ول ݙیکھیں تیݙے تے خدا تیکوں اتنا عطا کریسی، تیکوں ول منگݨا کہیں کنوں نہ پوسی، تیݙے رزق اچ برکت دے وچ ول۔ ہک واقعہ پڑھے، او آکھے نبی دی دربار اچ آ ڳئے، او آکھے سرکار جی ٻال، او آکھے ٻال گم تھی ڳئے، تے نبی کریم علیہ الصلوٰۃ والسلام فرمایا بھئی ٻال جو گم تھی ڳئے، نبی سئیں فرمایا ٻہہ ونڄ۔ او آکھے جی اولاد جگر دا ٹکڑا ہوندی ہے، اولاد کوں تکلیف ہووے، پیو ماء دی روٹی۔ تیݙی خاطر تیکوں چا کے ودی پئی، ہوں ڈاکٹر کول، ہوں ڈاکٹر کول، ہوں ڈاکٹر کول۔ جے تک توں ٹھیک نہیں تھیا، اماں کوں روٹی بھل ڳئی۔ ول ماء پیو کوں ݙکھ یاد آندے پچھلا، جیلے اولاد وݙی تھی ونڄے ناں، تے اماں، ماء کوں ٻولے، بابے کوں ٻولے، اماں بابے کوں ݙکھ یاد جیلے آ ونڄے ناں، انہاں دی اکھیں اچوں ہنجوں وہہ پئی۔ انہاں دی اکھ وچ ہنج نہ آوݨ ݙتی کر، انہاں دی اکھ تے، انہاں دے چہرے تے مسکراہٹ جاری کیتی کر، جݙاں توں انہاں کوں خوش کریسیں، تیݙے تے خدا وی راضی، خدا دا یار مصطفیٰ وی راضی۔ آکھے سرکار دی بارگاہ، سئیں میݙا ٻال جو تھیا، اولاد جگر دا ٹکڑا۔ نبی سئیں فرمائے ٻہہ ونڄ۔ ہک غلام ایں صلاح دے اندر آئے، او آکھے جی فلاݨی جا ٻال کھیݙدے کھڑے ہن۔ دھیان رکھݨا، ہک ٻال جیڑھا ناں گم تھیا کھڑے، تیݙا۔ نبی علیہ السلام دی بارگاہ وچوں اٹھی جاݨ لڳے۔ نبی سئیں وی رائے تھا۔ حضور فرمائے، سݨی ونڄ۔ سرکار فرمائے، ویندیں اپݨے ٻال کوں ڳولݨ؟ جی یا رسول اللہ۔ سرکار فرمائے، ٻال کوں ڳولݨ کیتے ونڄ، پر ہک میں نبی دی نصیحت سݨ کے ونڄ۔ سبحان اللہ۔ توجہ میݙے ول کر۔ حضور فرمائے، ہک نصیحت سݨ کے ونڄ۔ سرکار نصیحت کیا ہے؟ حضور فرمائے، جتھاں ٻال کھیݙدے کھڑے ہوون ناں، اتھاں کہیں متاں کوئی یتیم ٻال کھڑا ہووے، پتر کوں ہاں نال نہ لا۔ حضور فرمائے، پتر کوں ہاں نال نہ، پتر کوں ابا کر کے نہ سݙے، ابا دا انداز ہوندے، پتر کوں سݙے ناں ابا کر کے سݙیندے۔ نبی سئیں فرمائے، ابا کر کے نہ سݙے، پتر کوں ہاں نال نہ لاوے، متاں کوئی یتیم ٻال کھیݙدا کھڑا ہووے۔ سبحان اللہ۔ متاں کوئی یتیم بچہ کھیݙدا کھڑا ہووے، یتیم ٻال دا دل ترٹ ویسی، اڄ میݙا بابا ہووے ہا، میکوں وی ابا سݙے۔ شاید دوپہر میں اس لیے بچوں کو سلا دیتی ہے ماں کہ پھر گلی میں کوئی کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے۔ اے تاں یتیم جو تھی ڳئے، گھر دا سایہ جو اٹھ ڳئے۔ اماں نے سما کھڑی اے دوپہر دا وقت جو متاں کوئی ویچݨ والا جو آوے پھر یا نہ آوے، میݙے کول اتنے پیسے کائنی، ٻالاں کوں گھدی نہ آ ݙیساں۔ نبی سئیں فرمائے، غریباں دا یتیماں دا خیال کیتا کرو، اپݨے گھر گوشت پکاؤ، شوربا زیادہ کر کیتا کرو، یتیماں دے گھر لے جا، جݙاں یتیم کھا کے دعا منگی، خدا وی راضی، حسنین دا نانا مصطفیٰ وی راضی۔ حضور فرمائے گھر گھن ونڄ۔ اساں اتھاں کہیں دے سر دا سایہ دے کنے یتیم جو تھی ڳئے، حق کھا ڳئے۔ ابو چاچا نال ویندے، پچھوں بھتریجے کوں ٻلا۔ یتیم کوں سر سے زیادہ ݙے ݙے۔ اگر توں کجھ زیادہ ݙے ݙیسیں، خوش تھی پیا، خدا وی راضی، مصطفیٰ وی راضی۔ مذہب اسلام نے تاں اتنا خیال، نبی سئیں فرمایا بیوہ دے سامݨے بیوی نال پیار نہ کر، غریب دے سامݨے دولت دی نمائش۔ اپݨے ہمسایاں کوں گوشت پکا کے تکلیف نہ ݙتی کرو۔ سوہݨا، گوشت پکا کے، گوشت ساݙے گھر پکے، تکلیف ہمسایاں کوں تھیوے۔ حضور فرمایا، غریب ہمسایاں دے ٻالاں ضد کیتی چا، اماں گوشت کھاݨے۔ حضور فرمایا، گھر گھن ونڄ، جتنا مرضی پیار کریں، لیکن ٻالاں دے سامݨے پیار نہیں۔ ایں جا اگر کوئی یتیم ٻال کھیݙدا کھڑا ہووے ناں، اگر تیکوں پیسے ݙیوݨے پئے ونڄن، پہلے یتیم کوں ݙے، ول اپݨے ٻال کوں ݙے۔ ورنہ یتیم نے بکھی نگاہ نال ݙٹھا چا، تیں اپݨے پتر کوں پیسے ݙتے، یتیم دا دل ترٹ ویندا۔ جے میݙا بابا ہووے میکوں ہاں نال لاوے، میݙا بابا ہووے تاں میکوں وی سینے نال لاوے۔ یتیمی سارے ݙکھ نال گھن کے آندی ہے۔ ایویں دے کول نبی علیہ الصلوٰۃ والسلام یتیماں دا ذکر کریندے آبدیدہ تھی ڳئے۔ حضور فرمایا، یتیماں نال میں محمد نبی کوں اتنا پیار ہے، تے جیڑھا یتیماں دی کفالت کریسی، کل قیامت آلی وار میں محمد نبی دے کٹھے ہوسی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت اویس قرنی پاک رضی اللہ سرکار فرمیندے، میں واپس ول آیا، چلدے چلدے جݙاں اماں دی بارگاہ اچ، اماں پچھے، نبی ملے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت بایزید بسطامی پاک فرمیندے، اماں سئیں کنوں اجازت گھدی میں، اماں خدمت کرݨ اماں دی، اماں کوں بار بار آکھاں میں، اللہ اللہ کرے ناں، اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ رب رب کردے بڈھے ہو گئے ملاں پنڈت سارے، رب دا کھوج کھرا نہ لبھیا، پہلے کر کر ہارے۔ رب تاں تیرے اندر وسدا، وچ قرآن اشارے، بلھے شاہ رب اوہنوں ملدا جیہڑا نفس اپنے کوں مارے، مارے۔ سبحان اللہ۔ اماں دی بارگاہ جاندے، اماں رب کوں ڳولیندے ڳولیندے 12 سال لڳ ڳئے۔ واپس ول آئے اماں دی بارگاہ دے اندر، تے اماں جیں ݙٹھے ناں پتر کمزور تھی ڳئے۔ اماں سئیں پچھے، او میݙا پتر رب ملے؟ اماں رب تاں نہیں ملیا۔ اللہ دی بارگاہ دعا کیتی نے، مولا میݙے پتر کوں 12 سال تھی ڳن تیکوں ڳولیندے، مہربانی کر میݙے پتر کوں اپݨا محبوب بݨا۔ 12 سال دی عبادت ہک پاسے، اماں دی 12 سیکنڈ دی دعا ہک پاسے۔ سبحان اللہ۔ جنہاں کول دعا ہے انہاں دے کول گھدی نہیں سی، تے دربار تے ٹر پئے۔ سب توں پہلے بڑی بارگاہ، سب توں پہلے وݙا مرشد تیݙا ماء پیو ہے۔ واہ، کیا بات۔ او راضی کرو تاں حضرت اویس قرنی پاک فرمائے، جیلے میں اماں دی بارگاہ اچ آیاں، خدمت کیتی اے۔ نبی سئیں جیلے گھر تشریف گھن آئے ناں، واہ اویس تیݙے مقدر توں قربان ونڄاں، تیݙی خاطر نبی سئیں دی اکھیں اچوں ہنجوں آ ڳئے۔ حضور پچھے، آوݨ والا کوݨ؟ اویس بن عامر ہے۔ جی، یا رسول اللہ۔ فرمایا، قرن دا جوان ہے، یمن دا رہوݨ والا ہے۔ آدھے، بکریاں چریندے۔ نبی سئیں فرمایا، او میں محمد نبی دا غلام ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور دی اکھ جن جا کے بدل امت، اے جیڑھلے معاملات ہوون نا، امتحان ول آندے رہندے۔ امتحان کتنا بڑا لے تو پکڑ جوڑے، غلام پیراں دے چھالے تھی ڳئے، زخم تھی ڳئے، واپس جو ڳئن اماں سئیں دی خدمت کیتی نے۔ سرکار فرمایا، آوݨ والا غلام میݙا اویس ہے۔ یا رسول اللہ، اویس ہے۔ آدھے، قرن دا رہوݨ والا ہاں۔ بعد اب آ کے تیرے دربار دے وچ حاضری تھیسی، تیری سک دی خاطر ٹرے۔ تے آدھے، پچھوں میکوں ٻڈھڑی اماں اٹھ پہر دی مہلت ݙتی ہے، متاں پہر زیادہ تھی ونڄے۔ سبحان اللہ۔ اماں دی خدمت اتنی کرے تے ماں پیو نال محبت اتنی کرے تے میاں صاحب فرمیندے، باپ مرے سر ننگا ہوندا، ویر مرن کنڈ خالی، ماواں باجھ محمد بخشا پچھے کون کرے رکھوالی۔ ماں ورگا غمخوار نہ کوئی تے جاݨے کون حقیقت ماں دی۔ ہر شے یار بازاروں لبھدی پر نئیں لبھدی شفقت۔ سبحان اللہ۔ یار دوستو، پتہ لڳا کہ بے شک میرے کریم نبی رؤف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے غلام حضرت اویس قرنی پاک اماں دی خدمت کیتی نے، خدمت کریندے کریندے اماں سئیں دا وقت آئے تے نبی کریم علیہ السلام نے وصیت کیتی ہے، فرمایا، علی تشریف گھنن، حسنین کریمین دے بابا جیندی خاطر نبی فرمایا، أنا مدينة العلم وعلي بابها۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کوئی کہیں کول قرآن پڑھے، کوئی، علی سئیں او ہے جیں قرآن نبی کول پڑھے۔ سبحان اللہ۔ تیرے منے میں بھی رب، سبحان اللہ۔ سمجھ لے، سنتے ہوئے علی سئیں دا کمال ہے کہ نبی سئیں کول قرآن پڑھے نے، ہک رکاب پیر رکھے نا بھائی، ٻئی پیر پوندا نئیں، قرآن دا ختم۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک، سویر نال چکی چلاوے نا، علی سئیں جیڑھلے گھر آوے نا تے ݙیکھے نا، سیدہ پاک کوں فرماوے نا، سویر نال نماز دے بعد چکی، پر میں دن جیڑھلے چکی چلیندی ہاں نا، تے چکی دا پھیرا ݙیندی ہاں، ادھا چکر ختم بعد تھیندے۔ سبحان اللہ۔ پچھاں اتھاں تساں اگر ݙیہدے پئے ہو تاں بندے کھڑن تے 10 منٹ جا ختم شریف وچوں بقایا ہن پئے تے بندے کھڑن، کوئی جگہ ایویں وچ اگر مزید ہو کے بچی پئی ہووے، تساں ہولے ہولے میں نال ول تھی آؤ، تاکہ محبت نال جیڑھے دوست کھڑن تے انہاں کوں وی جگہ مل ونڄے۔ محبت نال درود پڑھو۔ سائیڈ توں لوک اڳاں آ ونڄو، سائیڈ توں جگہ ہے پیا، سائیڈ توں آ ونڄو۔ آ جاؤ۔ اے سائیڈ توں بندے آ ونڄو، جی پچھوں اڳے تو آ ونڄو۔ انتظامیہ کھڑے، خیر ہے۔ سرکار دی خاطر۔ علی سئیں، سیدہ زہرا پاک فرمائی کہ بے شک میں جیڑھلے چکی چلاواں نا، جیڑھلے ادھا چکر ݙیواں، ادھا چکر بعد تھیندے قرآن دا ختم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بابا رکاب اچ پیر رکھے قرآن دا ختم، اماں چکی چلاوے قرآن دا ختم، تے جیڑھا آٹا کھاوے۔ نئیں سمجھ آئی تہاݙی سمجھ؟ ماں دی گود ہے درس گاہ پہلی کتے نصب العین بݨدا، کوئی داتا تے خواجہ فرید بݨ کے دکھی دلاں دے واسطے چین بݨدا۔ ماں جے شرم و حیا دی ہووے پیکر تے پتر وی غوث الثقلین بݨدا۔ ماں جے سیدہ زہرا ہووے تے پتر وی فیر حسین بݨدا۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ خضری عمر۔ قیامت تک لوکو ثابت کر ݙتے، جیڑھی چکی دا اٹا کھادے نے، قیامت تک لوکو ثابت کر ݙتے نے۔ فرمایا کہ بے شک مزہ جو رب دی نماز وچ ہے، نہ سوز وچ ہے، نہ ساز وچ ہے۔ حسین ݙسیا خدا دی منشا نہ ناز وچ ہے، نیاز وچ ہے۔ سلام پھیرݨ توں بعد احمد نماز ہر ہک دی پوری ہوندی۔ حسین سجدے تے سر کٹایا، حسین اڄ وی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حسین اڄ وی نماز۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، نبی علیہ السلام دے غلامو، نبی سئیں علی کوں سݙے، عمر بن خطاب کوں سݙے۔ اور کتنا بڑا اعزاز ہے۔ نبی سئیں فرمائے، "لو كان بعدي نبي لعمر بن الخطاب"۔ نبی سئیں فرمایا، "اگر میرے بعد نبی ہو ڳیا، میرا غلام عمر بن خطاب نبی ہو ڳیا۔" سبحان اللہ۔ یقین کرو، سب بڑے خوش نصیب ہیں۔ نبی دی آل دے نوکر ہیں، نبی دے اصحاب دے نوکر ہیں۔ سبحان اللہ۔ ساݙا عقیدہ ہو ڳیا کہ پنجتن پاک نال محبت وی ضروری ہے تے چار یاراں نال محبت وی ضروری۔ ٻولو جیڑھے محبت دے نال ٻیٹھے۔ سبحان اللہ۔ اتنا سوہݨا عقیدہ، نبی سئیں دے غلام بکر صدیق دی شان آوے ولا دل نال تسلیم، عمر پاک دی شان آوے ولا وی، عثمان غنی پاک دی شان آوے ولا وی دل نال تسلیم، حضرت علی مرتضیٰ دی شان آوے ولا وی۔ نبی سئیں سݙے عمر بن خطاب کوں، حضرت علی مرتضیٰ نوں، فرمایا گھنو میرا چولا۔ سبحان اللہ۔ نبی سائیں خود دعا ݙیندے نال کہ بخشش نہ فرماوے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، ہک ڳالھ تاں کئی ڳالھیں حدیث نوں معلوم تھیندیاں پئن، توجہ ہووے تاں۔ سبحان اللہ۔ حدیث ہک ہے، پر ایں وچوں دلیلاں کئی نکلدیاں پئن۔ ہک نمبر دلیل اے نکل ڳئی کہ نیکاں کول ونڄݨا سنت۔ تے نیکاں کول بھیڄݨا سنت۔ نیکاں کول پیسہ بھجواوݨا سنت۔ تساں ٻولے نہ، نہ بھجواؤ، آکھو تاں سہی۔ سبحان اللہ۔ بھیڄݨا، بھجواوݨا تے بھیڄݨا، ترے چیزاں آ ڳیاں۔ ہک تاں بھجواوݨا، نبی سائیں بھجوایا کیا ہے؟ سرکار چولا تے۔ سبحان اللہ۔ معلوم کیا نبی دے نال اگر چولے دی نسبت تھیوے۔ سبحان اللہ۔ پیر باہو رحمت اللہ سرکار، بڑی مشہور کرامت ہے آپ دی۔ آپ کوں بخار آ ڳیا تے مریداں آکھیا نال ٻیٹھا ڈاکٹر سکھ، او سکھ ڈاکٹر کول ڳئے، او آکھے جُل ساݙے پیر دا علاج کر، او آکھے میں تیرے پیر دا علاج نہیں کر، او آکھے کیوں؟ او آکھے تیرا پیر جیکوں ݙیکھے۔ سبحان اللہ۔ او آکھے پیر جیکوں ݙیکھے چا کلمہ نبی سائیں دا پڑھا ݙیندے۔ میں کلمہ تہاݙے نبی دا نہیں پڑھدا تے میں تہاݙے پیر کول ݙینداں۔ او آکھے کیا چاہندے؟ او آکھے ہاں، ہک ڳالھ ہے، پیر دا چولا چا۔ اللہ۔ تہاݙے علامت بھی صدقے۔ سبحان اللہ۔ سبحان۔ او آکھے پیر دا چولا ڳیا، چل پیر دا کہݨا، سبحان اللہ، ہو جو دے ہوتی وجہ۔ کامل پیر دے چولے دی ڳالھ پئی ہوئی ہے۔ لا جان، فرمائے پیر باہو سرکار، تسبیح پھیری تے دل نہ پھریا، کی لیݨا تسبیح نوں پھڑ کے ہو۔ علم پڑھیا تے ادب نہ سکھیا، کی لینا علم نوں پڑھ کے ہو۔ چلے کٹے تے کجھ نہ کھٹیا، کی لینا چلیاں وڑ کے ہو۔ جاگ بنا ددھ جمدے نہ باہو، بھانویں لال ہوون کڑھ کڑھ کے۔ اور بلھے جائی ٻولے ہی تسبیح تو، او آکھے تسبیح پڑھی جا مکراں والی لاری کی دی جتی۔ پوری نہ ٻولی جا الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ۔ مولوی صاحب ممبر تے آوندے تاں پتہ لڳدا سب توں کامل ایمان والا ایہی ہووے۔ تے اوندی خلوت ݙیکھو تے سبحان اللہ۔ ایندے کنوں جیندے ہتھ وچ ہتھ ݙتا کرو، اوندی خلوت بھی ݙٹھا کرو، اوندی جلوت بھی ݙٹھا کرو۔ چھڑی دستار بڑے گناہ والا کامل ہے پیا، دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحبِ دستار معزز نہیں ہوتا۔ دین دا رشتہ کرے نہ اپݨے کوں پوچھے، اپݨے آپ کوں فروخت کرے، کہیں کوں نہیں پوچھتا۔ میں ایمان فروخت کرݨا ہے تاں پیر دے ہتھ دے دعا یاد رکھے، ذرا پیر دے کردار دعا کے پاوے۔ پیر نمازی بھی ہووے، قرآن پڑھݨ والا بھی ہووے، صوم و صلوٰۃ دا پابند بھی ہووے، حج و زکوٰۃ دا پابند، لوکاں دے حق کھاوݨ والا نہیں، ٻکرے منگݨ والا، ککڑ منگݨ والا، رچھ لڑاوݨ والا، لڑائی کراوݨ والا، اور میں کامل دی نشانی نہیں، کامل دی نشانی ہے، جے لڑکی دے کے قرآن پڑھدا نظر آوے یا میرے محمد دا فرمان۔ پیر فرید فرماندے نے، عملاں والے لنگھ پار جاندے، تے غافل غوطے کھاندے، یار فریدا ݙُٻݨ نہ ݙیندے، تے کامل پیر جنہاں۔ سبحان اللہ۔ تکبیر۔ نعرۂ رسالت۔ یا رسول اللہ۔ نعرۂ خلافت۔ حق چار یار۔ شانِ اولیاء۔ زندہ باد۔ عملاں والے لنگھ پار جاندے تے غافل غوطے کھاندے، یار فریدا ݙُٻݨ نہ ݙیندے تے کامل پیر۔ حضور قبلہ پیر باہو رحمت اللہ سرکار دی بارگاہ جائے، اونہاں آکھے سائیں، او باقی آتے میں آکھے علاج تاں نہیں کرے، تے آکھے پیر دا چولا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آپ فرمائے چولے دی ڳالھ کریندے۔ سبحان اللہ۔ تساں کوں اگر لے کیتا ہووے تاں والی تھیں ختم کرنے، نہ تاں میں چولے دی ڳالھ مکمل کراں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ۔ اللہ تہاݙے ذوق نوں سلامت رکھے۔ آمین۔ پیارے دوستو، نبی علیہ السلام دے غلامو، بس چولے دی ڳالھ مکمل تے ول انشاءاللہ، کیونکہ کہیں دی، قبلہ قاری اکمل صاحب فرمیندے رہندے، کہیں دی کتھائیں برے، کہیں دی کتھائیں تے ساݙی۔ سبحان اللہ، زندہ باد۔ بریک آ ڳئی، ہݨ تساں پھڑ سڳو، اڳلی سڳا ہے۔ بس، کیونجو کئی بندے آہدن پیر سئیں، ساݙی مجبوری بݨ ویندی، اساں ای کوڑے کو، پیر کوڑے کو۔ تساں ای کوڑے کو، تاں ڳالھ ای ختم، نہ تاں چولے دی ڳالھ پوری۔ پوری، پوری کرو۔ ماشاءاللہ، اللہ تہاݙے ذوق نوں سلامت رکھے۔ پیارے دوستو، نبی علیہ السلام دے غلام حضرت قبلہ پیر باہو رحمت اللہ سرکار دی بارگاہ وچ مرید لنگھ ڳئے، او آکھے سئیں، اڄ میں تہاݙے پیر کول تاں نہیں آندا، تہاݙے پیر دا چولا چا آ۔ فرمائے چولے دی ڳالھ کریندے؟ جی ہا سئیں۔ فرمائے چولا چا ونڄو۔ اگر اڄ اے چولا کلمہ پڑھوا تے نہ آوے تاں میکوں محمد دا غلام نہ آکھے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اوئے اڄ پیر دا چولا نہ، نہیں فرمایا چولا چا ونڄو۔ جیلے مرد دا مرید آوے چولا چا کے ڈاکٹر آہی سکھ، جیلے او ولے مرض دی تشخیص کرے نا، شاید کو سنگھ کے پسینے کو سنگھ کے علاج کرے نا، اوں جیلے نک نال لایا۔ مدینے کے گدا دیکھے زمانے کے امام اکثر، بدل دیتے ہیں تقدیریں محمد کے غلام اکثر۔ اڄ ٻال نبی دے غلام دا چولے کو نک نال لیندے، دماغ تے معطر پسینے دی خوشبو چڑھیے۔ آہدے جلدی کرو، میکوں پیر کول گھن جلو۔ آہدے ہݨ ڄلساں پہلے تہاݙے پیر دے کول، کلمہ تہاݙے محمد نبی دا پڑھساں۔ سبحان اللہ۔ کلمہ محمد نبی دا پڑھساں تے بعد میں آ کے پیر دا علاج کریساں۔ پڑھ کلمہ دل وچ بغض رکھے، ایجھے دل بے ایمان دا کیا فائدہ؟ سبحان اللہ۔ جیندے اندر دا مر انسان ونڄے، اس لکڑی جان دا کیا فائدہ؟ ہووے بیٹھا در تے دربان بیٹھا کرے چور چوری، ایجھے نگران دا کیا فائدہ؟ جیڑھی ذکر نبی وچ نہ ٻولے، اوں بدبخت زبان دا کیا فائدہ؟ اللہ، سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، نبی علیہ السلام دے غلام دی بارگاہ دے اندر آئے، آہدے سوہݨا مہربانی فرما، فرمایا علاج کرݨا، سر نہ آوے۔ آہدے سوہݨا تیرے پسینے مبارک نے میرے دماغ معطر کر چھوڑے۔ میاں صاحب فرمیندے، لڳ ڳئی چوٹ محبت والی، عشق نشے وچ آیا، تن من دی رہی خبر نہ کائی، عشق نے جاں تیر چلایا۔ آپ دے قدمیں ڈھٹھے، او آکھے مہربانی فرماؤ۔ پہلے کلمہ میرے نبی سئیں دا پڑھیسی ول۔ بس حدیث مکمل ہو ڳئی ہے۔ نبی سئیں فرمائے، عمر! جی یا رسول اللہ! فرمائے، چولا چوائے، غلام دے ہتھ ونڄ ݙکھائے۔ سبحان اللہ۔ تلاش کرائے، میرے غلام کو آکھائے، میری امت کیتے دعا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہم تے بزرگاں کو دعا منگواوݨا آمنہ دے لال دی سنت، تے انہاں کول سفر کر کے ونڄݨا پیر علی دی وی سنت ہے، عمر بن خطاب دی وی۔ چلیں، چلیں، ڳل بالکل اختتام تے پہنچا ݙتی۔ میں آپ تشریف گھن ڳئے، جیلے اویس قرنی نوں ݙٹھے نے نا، تلاش کریندے کریندے، فرمایا، اویس ناں نہیں ݙسیندا سدھا۔ آپ فرمائے، ݙسا، عمر بن خطاب پہلے چلدے رہ ڳئن۔ فرمائے، میں قرآن نبی کول پڑھے، ݙیکھ ماہی دے کول پچھدا، ہݨے ݙسیسی، راز اپݨا ظاہر نئیں کریندا۔ آپ فرمائے، ݙسا چا تیݙا ناں جیڑھا ماں رکھے، او ݙسا۔ اللہ۔ عمر بن خطاب نے پچھ رکھݨا سی، عبداللہ، میں اللہ دا بندہ عبداللہ۔ آپ فرمائے، ڳل اے نہیں، او ݙسا، نشانے تیرے ݙٹھی کھڑے ہیں۔ اللہ۔ رب أشعث مدفوع، من لو أقسم علی اللہ لأبرہ۔ نہ دیکھ ان خرقہ پوشوں کو، ارادت ہو تو دیکھ ان کو، ید بیضا لیے پھرتے ہیں یہ اپنی آستین۔ ناں ݙسے، او آکھے اویس، دھاں نکل ڳئی عمر بن خطاب دی۔ آخری سوال کر ݙتے سی، بس آپ چولا ݙتے، فرمائے نبی سئیں حکم کیتے، چولا ای پاؤ چا، حضور دی امت کیتے دعا۔ اللہ۔ اویس چولا پاوݨ کول پہلے ڳل کر ݙتی ہے، او آکھے انہاں کو پتہ لڳ ونڄے، جیو جتی اویس ݙٹھے۔ اللہ۔ عمر، نبی دا بڑا دیدار کیتی۔ علی ہر ویلے نبی سئیں کول رہ ڳئے۔ عمر اے ݙسا، نبی دے ݙو بھرپٹیاں دے درمیان فرق چوکھا ہے۔ اللہ۔ عمر دی دھاڑ نکل ڳئی ہے۔ او آکھے نبی ایویں نہیں بھیجا۔ عمر سٹیمپ لڳے، او آکھے اویس اتھوں ٻہہ کے جتی تیں نبی کو ݙٹھے، ایو جیا ݙٹھا حسین دے ݙاݙے دی بھی تھا نہ میں ݙٹھے۔ کیتی خدمت جیں پیو ماں دی ہے، او کھٹ ڳئے۔ جمل جہان توں پچھ، ودھ ڳئی اے شان جہان اندر، توں جڳ دے ہر انسان توں پچھ، بݨ عابد زاہد عارف ڳئے، اوں قرنی سئیں دی شان توں پچھ، جے وی نئیں اعتبار جہان اتے، چا پاک قرآن، قرآن۔ وآخر دعوانا أن الحمد للہ رب العالمین۔ وݙی حیاتی۔ الحمدللہ۔